Tangten khawm hi ei mu ten. Tin ki mu kei le i pu puan kituam kha lou di ka chi a maw. Ka pu tuam kha ka hi mai ve. Ei pian ma a na om lou ei chiang a. Oi, ziak a kipahhuai mahmah chi di hi. Tun lang tun, hoi tun. No, ya khawm kon su, kon di. Zan a social media Lungthul L a han lui khat hong dawk chia, social media hong viral toh kisai in tuni in Lungthul L mun a va kipha hi a, tuni in a han a chipkhiatna mun ah tuni in a cement in a hu in a, inntekte, a han neiten kha na a siam lel ua. Hiai toh kisai kha bangchi bang a, hiai bang a hong om kha chihte, entuten le chiang zaw sem a i theihna di'n houlimna sau lou in kua kua hiam i va neihpih dia maw. Bangchi bang a hiai mun a kivui kha a han mun le hilou ahihna maw. Bangchi bang a chihte, entuten le thei un ngei di'n ki-ngaihtak ziak a tuni a va kipha chenchen ahi, gimhuai sim maw. Tuni in hiai a han, hiai han, zan a kimu toh kisai in hiai a a tupa pau, hiai Pa Thang om a, amah toh houlimna sau lou chik i nei ding a, hiai Pa Thang, hiai han kha maw, bangchi dan a hong dawk khe maw ka le. Kei lou, ka gintak dan a chu hiai lampi a kiphut khit nung kha vuah hong zukzuk le a lei hong pilhpilh in maw. Huai a a han sin suang pen hichia dawk in, huai naupang kimawlte khawng in chia hoih sau in a va hih uleh, huai a sitna pen kha hong ke thei maw. Huchi chiang a, a va ngaih chiang a dawk. A hawm om in chin huai a et chiang a naupang ten gen chala piching ten ana gingta khol lou. Lele hia. Ka u Pau Kam Pau tapa Siamboi in a om in ana et chiang a, luguh khawng ana om chiang a kha, ka lam hon phone suk maw. Chi dan a kha hong dawk khe kha hi di'n ka gingta. Oh, amah kha nang a dia na kua chi ta le? Ka pa pa. Na pa pa maw? Ka pu. Na pu. Ahihleh, amah kha hiai mun a bangchi dan a kivui kha hi dia le? Nidang a hiai sak a teng hun chin maw. Kho om dan tu, huai zang khawng teng uh, amau kho toh lam a na teng uh chia maw. Huai kha, nidang a kivui dan a tu hanmual le om khol lou in, amau in geigei khawng na kivui uh chiang a. Huaiziak a lampi hong kiphut zawk mah le maw. Huaiziak a hong nai deuh chi ni ai diam chi. Aw, amah bang kum a kivui ei dia le? 75 lak khawng, ken chu kei pian ma pek hia maw. He, he, 70. 75 lak gen ni bo ka u lian in. Aw, sawm. Aw, aw. A hanmual chih hi tuan lou a, amau tenna mun mah hong kivui chihna hiam maw? Tenna mun in khang hiam, in sak hiam, in gei hiam maw? He, he, he. Ahi, huai kha a chiamtehna le na kikoih nawn tuan lou a hi chia, kimanghilh pian ni voi maw? Khatvei chu kikoih ngei in maw? Hiai lampi hong kiphut masak lai tu pen a hilou a. A mual pen le ana kem uh chu. He, he. Hilele lampi nihvei khawng hong kibawl zom chiangah huai a mual pen le ana se gai ta maw? He, he, he. Huchi chiangin kha zan lam a ka zin a le ka pu han mun koi teng ei daw chia va zong zong. Aw. Lele ei pian ma thu ei chiang a zon, zon muh zawh di khol lou. Ahihleh hiai kha a lakkhiat a han mual khawng ei chia va phum thak i chi hiam, han mun piak thak khawng hoih sa lou zaw nei ve, a mun mah ngei mah chi dan a. Hoih chu hoih ka sa tho ua maw. Hilele, ei, a si nung om nawn lou na gu khawng chia va tuan leh leh zong bang a, bang khat luatna chi ung a, huaiziak a hiai mun a hukin bawl tawm in hiai teng a a lai neu khat gelh din. He, a chiamtehna bawl thak di maw? A mual suang hilou a maw? He, he. Han chiamtehna hi mai. He, he, he. I tua la lampi la kiphut beh nawn lou di hileh, hiai khawng neu chik khat a set di, tak di le chin bawl le le se khol dia chi khawng chu kou le kingaihtuah tou ung a. Ka kuan tou dan ua chu puandum a tuam a, a han mun mah a, hi, tu hoih sa, hi le le, kon et chiang ua, a chip beh theih di dan a le om tuan lou maw. In hiai pu lupna pen, hiai mun a va suan sese, a bang omzia om tuan a hia chi ngaihtuahna, hiai ka u te toh kihou khawm in hiai an ne in huchia ka gen khawm le chin bawl suk mai ni, a mual suang hial le la hi nai lou hi chia chin chia a huk la hin a det thei di toh ba ka hi u tu hi. Ai, ahihleh nou hiai khua a teng hiam sung na sung kuan te uh maw, bangzah khong om zou lai dia? Ka papi a tangpi a, ka papi tapa maw. Ka papi tapa a tapa, a tu maw. Kamkhopau tapa khat tu om lai. A dang teng chu Lamka lam kitung hin vek ta chi. Hiai, hiai in pen la? Hiai in pen kha midang in hi ta. Midang in hi ta maw. I tua na plan dan uh a hoih mahmah, mai na, hi ama mun mah a maw, hiai bang a cement a bawl thak dingin a chiamtehna bawl di maw. Huai dan plan. Hiai kha bangchik hun in zou, na zou zou di ua le? Den chia kizou ta ven hi le le. A guh pi hia maw. A zut mam le a min gelh khong tu in lam khong mah hi ai chia va thuah teh di sap chu ka hi ua. Hiai le bang tan set dia chi zaw kithei khol kei na a, a han chiamtehna hi phot. Khenkhat in kha kum za bang hong pai ta dia hi, kum za val sawt pek a kivui te di hi a chi u le lunglut huai pi khat bang hong hi maw. Ai, huai khat a om in, a han sung na et na uah bang a guh bang om zou in na thei ua? A lu guh chu kimu in chin. A lu guh toh, a khut guh toh, a khe guh, a khel guh maw te, a neu lou teng chi di. Men, a lian deuh teng om in maw. A puan silh i chi, puan bang le om i? Puan ma le muat khin nai lou in maw. Second hand. Suang nidang lai a hankuang om lou a, suangpek a sik, a taw, a tung chia hoihtak a kisin bitbet ai chia maw. Huai sung a kha bangmah dang toh kihel lou a huchia na om. Huai chiang a a sathau bing hia le. Sathau thawl kha. Sathau maw. Amah kha siampu ana hi ngei ai chia maw. Siampu sathau bawm toh. He, he. Huai chu bottle ai chia muat thei lou ai chia maw. A tui te khong le om lai ve aw, bang tui tui chu dang a diam chu kithei lou maw. Okay, okay. I tua ahihleh maw, nou bang khat dan in a, hiai nou thei dan in a, hichi dan deuh han lui khong hiai kim khong a huchi dan di om thei din na gingta uh hia? Om di ka chihna ziak tu maw. Amah lou le maw. Ka pu hia kivui le, ka pi le, hiai toh kigamla lou a kivui ahi chi, a thei bangzah hiam om lai chia maw. He. Lele a sak lam a hia, a pam lam a hia, chi chu kithei lou. Huai dan dan a kou a lou le maw. He. Midang a le chu om kha din ka gingta. He, he. A mun kithei chet lou tu hi maw. Thei nawn lou maw. Tua na gen dan ua kha a han pen kha sing a kibawl hilou a, suang, suangpek hi ve maw. Suangpek. Sing lem kibawl bang a bawl ve. Huai chia han ni chi zong a bawl dan tuamtuam ni chia tou bun huai chia vut uh maw. Huai dan a kibawl chitchet hi din hi lele. Hiai a toh lam sitna pen kha i chia hiai te dan a hong dawk siusiu chia. Vuah hong zu chia. Kiphut khit nung a le dawk mawk kei lele. Vuah zuk nak le chu suang bang le chia halhal a kia kia chia. Huai hong dawk chiang a hong viral kha hi din ka gingta. Hei viral video ken le ana mu in huai a mu pen bang hon gen chiang bang a maw, kum sawtpi hi dia gingta chih khong a om le kha. Mi tamtak bang lunglut in, bangchi bang ai dia chia hong kan khe dia. Hong kuan himhim kei ua maw tuni kha ai? Den ai lam in le hong tai sausau mah ve hong kou tu. Ana huk in ta maw. Nuam lou kik zo dia. Ok, ok. Kipahhuai e aw, nei nawn sem zo mun la. Hei, chiamtehna hoihtak hon bawl thak din hei na pi han bang le hei kimna e om dia gingta na hi na maw. Hei, huai bang le muhkhiat theih dan bang om di hia chih bang maw. Huai chia amau nidang lai te gen chiang a bang a thil, hiai thil manpha khenkhat khong toh kivui chih khong om sek maw, huai dan te khong om kha om lou hia? Nou muhna tan a. Huai dan chu, chi dan te om le le a muat ai dia, mai kei le thil manpha, a suang manpha lam. A suang manpha lam chih hi chiat se lou a maw, hiai teipi bang, ai ki bang bang hiam maw, ama van khenkhat khong chi le om nawn tuan lou maw. Om nawn tuan lou dan hi, chi dan maw. Ok, ok. Ei ka pu, ka papa mah na hi maw. Kei le chu tei rawl mahmah ta hi, ama sih a le maw. Ai zia singat lam a ka om le, ei, a si. Ka naupa kap ta le va zui in a si. A le kei pa mahmah in vok khat a, kosa chi ni maw, kosa vok khat a kou vok mahmah na hi in. A sin a lung hong le a tung a na koih. Huchia om in chin. Hiai ka pu pen chu kei hisap a 73 le 75 kikal. Dia ai le ama kha i bang na si a dia. A tekna hi ta mah chu. Tekna din upa mahmah maw. Ahi chiang a, a sam khong bang le kang tiu thei ve na pu ma. Huai zia ka pu bang le valu kang ki ti ve nei ve. Valu kang na thei maw? Huai te kha valu kang na ye nin chin. Ama kha mi nuam, mi ching mahmah. Ni le siampu khanglui lai a te a ding a. Sialbu lak, kangkap lak, ai kei le Lungthul te lak maw. Ya kho kim teng kho siampu kho na pai le ding. Amau kha ka pu tegel unau nih, Hauzapa, Haupazo in. Huai zia kei pu pen Niangkhokam, ka papa pen hi maw. Amau Lungthul te khup dian khua pan a teng un ka pa le hua piang in. Hiai Lungthul L khua teng suk. Huai pan kou zia teng chal chal in. Hiai gui, huai gui te ron ki hi le. Hiai tak kou le Belsun kou le teng suk in maw. Kou nau teng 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 suk in. Ai le huai dan hi le Lamka lam a kipem san chiang a, chi dan a. A han bang le, a chiamtehna chih bang le, ana mang ta maw. A inn chu hiai mong ki zang khang chet hin. Khang ta ka te. Huai zia ka inn khang a kivui in. A lu pen kha hiai lam ngai in, chin a khe lam bang le, a han bu. A kuang lep dan u suangpek hoih pipi ki hin hichia zum hi zen he, a lu yang dok e chu. Hichia lu dok thiam maw. Mai ang ki thei a pan a sathau bing i chi diam, a man a vanzat. Teipi, teika chihte chu om lou nai. Hi le zong tua sathau bing te. A sam dan deuh khong le kang thil thei a hi chia. Neu chikchik a muat pian maw le kimu lai. A puan te bang le a muat lou ziak kha, tui la lut lou, huai ban a huih la lut lou, chia suang ki le mai chiang a maw. Huai kha muat khol lou in second hand puan khong, puan bu chia khong maw. Ai zia chia om thei lai ai ve. A nam sia hia? Nam se nawn lou, bangmah gim nam lou, khut kho khoi zia zia lel ko. Nam se nawn lou maw. Kou a tu te hi ki om lam chi ge hi to. Za la hoi a tu a ta te le ki om sam maw. Ka pa te chu si gai ta. Kou te a tu te, nau te teng teng khom in kiho min Lamka pan a hoh na. Tu zing ka dak 7 lak a pawt khe ton tua na se. Ni chia ka tun ua zong hia ka inn pi pau. Ka papi tapa a tupa Siamboi om in chin. Ya ya in hia maw. Houlim thak ung a, kou chu hanmual lam a va phum di, tawi di chi hi le le. Te ka gen thak nawn chiang ua a mun mah, mi le ta pu Niangkhokam ha, kivuina hi chi thei thou dei chiang a maw. Ya om den veve ding pa tuan le le sang in chia a tamzo in ka deih chiang ua hia. Ana hi khum mai kai ve ua. Nge, hoih, hoih, le hoih zo hi maw mai na ama, kivuina mah maw. Hausapu zong ka dot le, a lama hi leu chin hoih di hia chin hi le le hia lama. Hong advice, i kho mi kou ana omte, an ai ana omte zong hichin hileng hoih inte chia. Ka agenda kheng thak in hia bawl suk ta. Hia ka, hia hausapu te van cement khong lei ngoi khong lai. Dit thei thei din ding in chia. Kana zat mai hi ta. Hausa te theipi zong zet wai te theipi zong ka dot ve gu maw. Chia ka bawl. Lampi highway thou ta in, in kikek ve la tu tuam i ta. Mai chu hi dan dan hi mai ta di. Chi lungkim tak a zong ahi kha kou le poi nawn lou maw. Chia ya ka thupukna uh decision hiai dan a ka na bawl uh e, heutupa. Hoih e, hoih e. I kitan tua khong. Tua dan a chiang huntawk mahmah maw. Entertain le i thei chiang mahmah ta diun a gintakhuai a chih bel, tua a omdan chu a tanau le nei khollou maw. A tanau le theih zoh nawn khollou khong ahi diam chih khong lungsim a om maw. Huaiziak ahi a tua nou a, a tute khong in hiai bang a panla a, i Pu Han mah hiai bang chiang nou a gen thei di, tua hichi thei di na om uh kha hoih mahmah maw. Kei bang le thei pha mahmah ka hi chiang maw. Huaiziak a kha, a tute zong pau se lou a ki om limlim thou sam i un Pathian vualzawlna maw. Hiai kha zahlak tak a om sangin chih bang le lungsim kinei in chin. Hiai dan a ka na hi uh e. Hoih, hoih lua e, aw le, kipak e. Hoih lua, kipak ung e. Tua i sungkuan mite hon gen bangin a, hiai han zan a hong viral i chih pen kha social media tamtakin le na mu ngei ding ua. A han pen kha hiai, a tute, pate, i sanggamte pu ahi a. Huai kha, hiai a lei khong a tolh ziak a hong chimkhia in, huai kha, suang toh hoih tak a han kuang suang kibawl, hoih a hoih a kibawl chih kha ahi mai a. Huai kha hiai tua a han mun mah suan khe se lou a, a sungkuan ten, a tu ten kha hiai deihthoh tak a cement toh hoih tak a hiai chiamtehna khat, a han kivuina mun ngei mah, kivuina mun a chiamtehna bawl dek ahi ua, huan a, amah kha 1973 vel maw. Huchi lak vel a hiai mun a kivui chih dan, hiai a chiang takin a hon gen ua, huai kha, i entute kiang a i kitheihsak hi le maw, hiai tengin tuni a, hiai Lungthul L ai hoh nau i hon sak di kipak e. Ai, kipak e, kipak e, chibai ni maw. Bel veng veng ua.